Siz ne ayıracınız? Milyon dollar mı, osa paraşüt mü? Şindi olarsa, gözäl kafeda oturêrım, kofe içerim, milyon dollar. Ama eer bän olaydım uçak içindä, da bu uçakta motorları sünsün, da uçak başlasın düşmää, o zaman paraşüt. Paraşüt taa önemli. Bän bilerim, ani gagauzlar alıcıydı hem paraşütü, hem dä taa koltuun altına milyon dolları, çantayı. Ama her yakışaydı sade bir iş seçmää, ya paraşüt, ya para. Siz söyleyeceydiniz, situaţiyaya baalı. Dooru. Şindi türlü işlär yaşamamızda türlü-türlü paa tutêrlar. Situaţiyaya baalı. Türlü olaylar olêr yaşamamızda, da türlü işlär paaya çıkêrlar. Şindi bakın, bir situaţiya olacek hepsimizdä. Herbiri, kim siireder bu videoyu İi Çoban kanalımızda, hem bän dä sizinnän bilä, hepsimiz bu situaţiyaya, bu olaya düşecez. Ölüm. Gelecek vakıt, açan biz annayacez, ani biz öleriz. Vakıt geldi ölmää, beki ihtärlıktan, beki bir şey olacek yaşamızda, Allah korusun. Ama sıra gelecek. Da o zaman ne biz yapacez? Ne seçecez? Doktor, para, paraşüt? Hiçbir fayda olmayacek ondan. Dostlar, bu situaţiyada ateistlär dä inancı olêrlar. Seçin Allahı, Hristosu, O Kurtarıcı, O yarattı bizi bu er üzündä. Biz sevelim Onu, yaşayalım Onun için. O afeder bizim günahlarımızı, her biz açarsaydı kendi üreemizi Ona, her biz annarsaydık, ani biz günahkeriz. Biz annarsaydık, ani yalnız biz bir şey yapamayacez. O zaman O lääzım sana hem bana. Eer sän gurursun, sän diksin, dik gagauzsun, angısına hiçbir şey diil, ama o kendisi kendisinä çorbacı, da bölä kişidän Allah uzak. Korun. Şindi yaşamanın herbir situaţiyasında bizä lääzım Allah. Diil sade ölmää deyni. Anna bunu. Ama hem önemli işlerdä yaşamamızda, ayledä, iştä, saalıkta, ölümdä, Allahsız, inansız, Hristossuz hiçbir şey yapmayacan. Umutsuz, neyä senin umudunu koyarsın? Açan bölä zor işlär olacek, açan hiçbir dä insan bu er üzündä seni yardım edämeyecek sana, seni desteklämeyecek. Dünnenin hem kaavi prezidentleri bir şey yapamarsaydılar, ne sän yapacan? Dua et Hristosa bütün ürektän. Baar Ona. Da O yapacek şaşılacek iş. Bän bunu denedim benim yaşamamda. O sever seni. O verdi kendi ayoz kiyadını, Bibliyayı bizä. Oku Bibliyayı, yoksa Bibliyan, yaz bizä. Biz sana baaşlayacez bir Bibliya. Ya da git kliseyä da istä orada. Ya da al satın bir Bibliya. Başarêrım videomu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Yazılın İi Çoban kanalına. Saalıcaklan. Bän kofemi kaldı bitireyim.